Ai ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon angni gitalgipa video-na. Nikeming ripengrang, da·alo anga na·simangna ia mingsa video-ko anga na·simangna ra·na patna gita sikenga. Iara, ia video-rang ong·ahamo, ia Dadeng bajalo gue palna man·janigimin public-rang hala ong·eamo. Neming video-ko niaibo ripengrang. Na·simang video-ko nikangon ma·siangaigenmo. Aiao public-rangba agre skel dangkel dakamo. Ia an·ching A·chik skang golmal ong·cheng dakengamo, Banggal a·songona skang an·ching A·chikrangan bano bate golmal ong·angchengeamo. Iani gimin aramo ia Banggalrangko an·ching A·chik a·songona napna on·janigimin ara ia Banggalrangna batede an·ching A·chikrangan golmal ong·chenga badiaba biaprangodemo. Nigimin Banggalrangde beten kusi ong·engenimo ia video-rangko niksodemo. Tik ong·a, A·chikrangba chingko A·chik a·songchi napna on·jani, da·ode an·tangtangan jat grikgrikan A·chik skaskan bobol ong·engjok, kajia ong·engjokniba intokengni Banggalrangdemo, aiao. Nimin ripengrang, na·simang mai dake nikamo? Ia video-ko na·simang chakchike niangbomo. Hai joljol video-ko niangna. Ia, ra·janigimin. Ai, ian hala dake ong·tokenga. Ia mangara, angani bajalo, chisap bag-ni bag pale gue ra·jaenga. Sale palakodemo, ching jolode nige dakja. Chingode bag system ra·gipan dongaia, aro bag system ra·gipan chingode gari sale sale, bike sale sale sandiba tokaia. Chingode nige bajalo bag gimik gimik songdime paljaromo. Chingode bag system ra·a, aro bag-an ra·bokgipa aro chingodemo nigen chingode mamung hala dongjaromo. Sikon na·simangde sengpabomo. Nige sengnapjani a·selan nige bano bade golmal ong·engamo. Gue bang·jok, nibo nakle. Ripengrang, na·simang ia video-ko na·simang like comment ka·na gualna, da·alde ian bon·jokenga. Isu ba sakantikon angni gisik atong tela. Video-ko niangaibomo.